Gua ini kayak mami untuk batu daki. Keluar ya. Sesuai anu itu, gitu. Oh iya, lama itu tanya, pas, pas. Guru, guru, guru. Guru, maaf, guru. Yuk. Oke, ada mati tadi, baru pele kasih pulang, sambung ulang. Guru. Terus, terus, terus. Sana, di sana, buat tuan rumah itu. Dua. Ma'apu boli ma'apu, ma'apu watotiya, obonggiya lolo'iya, potala dila botiya, to sa'ati botiya. Ma'apu boli ma'apu, ma'apu to mongoeya, teto wawu teya, amiyatotiya iloheya, o huwayo teto teya, iloheya tilumayango, huwayo ngango-ngango, dila bolo mohe'u po'otoliyango dandango. Ti bulentiti mangihe lo modiyambango, o tu'adu wala-walamo, o lale panta-pantango, huwayo wolo luhuto, o tibawa lo luhuto, lomayi walu-waluto, dila bolo mohuto. Tetoloi. Banta tupalo lomayi, tupalayi to dutula, taluhu wawu buluwa, umalo loliyatuwa, tutayi lopopalo, delohe lintalo, ode tomula popalo, ode pini bubo'alo, ode hulawa putalo. Ami tilo tiyamo, ilahewo tiliyango, bilulito ilalamo, to jaramba tiluwango, tolitihu yilamango, o lale panta-pantango, o huwayo ngango-ngango, olayi'o podiyambango. Adati lo mongotiyombunto, malo toyu-toyunuto, monto bungo sambe huto, o huwayo wolo luhuto, lo wulato wolo libo, diyambango podilimbo. Banta pulu lo lahuwa, o lipu lo lotaluwa, libupu lo tuluwa, lo ma'ana wawu pituwa, lo u hituwa-tuwawuwa, banta donggolo popolayi'olo, banta donggolo popotupalolo, banta donggolo puntuwolo, lo adati mulolo. Banta tupalo lomayi, tupalayi to dutula, taluhu wawu buluwa, malo liyatuwa, lotutayi lopopalo, delohe lintalo, ode timo ipitalo, ode pini bubo'alo, ode hulawa putalo. Lengge ahi motiyale, taluhi Mbu'i Bungale, wali li bata lo lale, talu de'o timbuwale, lipu duluwo lumale, lumonggiya lumontale, lumontale lumonggiya, lipu duluwo tiya, malo mayi selatiya. O payu lo tambolo, u bulentiti to bipola iya lo duwolo, oyingiyo piyotolo, wanu bolo piyotolo, diyabulo lo tamolombulo, wanu bolo lo tamolombulo, odelo bongo tutulo, wolo ukiyo tutulo, dila piyotolo. Ito pulu tato, olayi'o podiyanggato, tolitihu dipulato, o lale tanga-tangato, olayi'o podiyanggato. Tahuda lipatamu, tahayi lipatamu, olowala lipatamu, olowihi polatuntuwamu, olowala potula'amu, o talu imamu, dila lipatamu, o salamu salamu, mudah-mudahan umurnya tetap berdoa, salamu, tuwa patata, umurnya tetap rata, bulan putih buluto, udah pernah tulang buto, ada tidak terbuto, montali untuk masalah buto, udah tahu betul masalah, kalau Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banta ma toduwolo, wawu ma popohulo'olo to katu wajalolo. Eyanggu, tabiya ma'apu, ola de lato, lato jolomo, jolomo kilo. Kalau biya nabo biya de kan kota budi de dia kalano, demi bikin lo moko, ini mau tahu, ini kata dia. Izin, Pak. Maaf, Pak, ya. Eyanggu, ohiyanga botiya, tinggal lain sini mau kopi pakolo mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eyanggu, tabi ma'apu. Dula talu-talu ode olanto eya mongodayi pujiyo mongola saiya. Mati mamangari mongotilo lo mongotiya mehadiriya. Po'uda'a keluarga ta me hadiri to sa'ati botiya. Eyanggu, ohiyanga botiya to watiya dalalo wajibu motombilu mokauli molo'iya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Syukuru wawu dewo popolayi'o mola olihanta ode kudratiliyo Eya. Tiyo Eya ta lolalo tuwa-tuwawuliyo me imato mayi to mongopolo'utiya lo tuwango duniya botiya. Agama tu'udu ma to kudrati wawu iradatiliyo Eya, de'uwito ito mongo'eya taluwa to bilulo'a ma he molimomota to sa'ati botiya. Salawati wawu salamu du'ola ode Nabi Nabiyullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanggalepata ma'o ode keluargaliyo, totonulala sahabatiliyo wawu du'a boyito helulinga. Uwitolo amalamayi molimomota to sa'ati botiya. Popolihuwo lo Allahuta'ala to'u la'ita ima tumamango to syari'ati Nabiliyo. Eyanggu, ma'o tinelo adati limo, umati u dila to batanga limo lo rukunu helimo. Limo adati u lowali akasi, to batanga pasi-pasi to jama'ati. Ma lopidu-piduduto to rukunu lo puwata tolu to batanga bolu-bolu. Ma'o tinelo adati lo dulo u bulokala heli-heli bolu to batanga timbulu bolu. Adati lo tonggota dila ta hi labo-labota, bo u pilopota to duluwo tonggota. Adati lo lahuwa to huliya to ta'uwa, dipo ta lobobohuwa, hi dudu'a lo pakuwa lo mongotiya motopuluwa to duluwo lingguwa. Adati lo hunggiya to ta'uwa to huliya, dipo ta logagantiya, hi dudu'a lo tadiya lo mongotiyombunto salama botiya. Eyanggu, adati ma dili-dilito, wawu delo ito bolo mopo'ayito. Adati ma hunti-huntingo, wawu delo ito bolo mopodembingo. Didu boli, didu boli. Dilalo boli-boliya, pohutuwalo odiya, wanu boli-boliya hula lo tadiya. Dilalo boli-boliya, pohutuwalo odiya, wanu boli-boliyolo tuwangiyo mawalo, u lipu eyanggu mongudalo. Eyanggu, utiya maharu adati u tilimalu, maharu akaji tilimalu adati. Wu'udu bilinggilo binatalo adati lo ito bole Limutu Hulontalo. Dilutu hangga-hangga lo ta u lipu ilalo donggote ilalo ma odi-odiyalo. Wanu ma odi-odiyalo dipo bolo tuwalo donggolo kauliyalo, wanu donggolo jiwa wuwatalo. Eyanggu, adati lo ito bole Hulontalo Limutu. Dila ta lodutu-dutu u yilowali butu to Hulontalo Limutu, dahalo bolo moputu. Wanu bolo moputu, nyawa moputu-putu debo lama tolobutu, ayibu lohutu, jadi sule to butu. Eyanggu, delo lo modata manuwaliya, teto teya wawu teto. Ode tutumu olango, olango bolo-bolo iya lo ito duniya u humawa. Ode buwa-buwa ma'o bolo-bolo iya wali ama'o. Mame tutumu olango, ingati u duluwo ma lowali tuwawu, u duluwo wale ma lowali mowali. Ma letutuwawu mayi, ma lehelumo, ma lehadiri mayi. Lipu wawu buto'o, wolo keluarga helu-helumo ta ma hadiri to Pegang kasana dulu HP le Podu Hasan. Eyanggu, wawu ta odelo ito mongowutato wolo mongowatiya mako, wolo mongodalo ta momuliya, teto teya wawu teto, dila ta pilusaka lo mongowatiya buto'o, bo ta pilusakali u dewo adati wawahu adati. De'u dewo adati wawahu adati, ma'o tutumula pintele bula-bulawahe, u hi bangga-banggahe, u hi bula-buladinga, u hi pa'i-pa'inga, u hi langga-langgata, wawu u he a'ata. De'u dewo adati wawahu adati, wolo tahiliyo ta odelo ito, wu'udu wudiyo, wu'udu lo opiyo, wolo tunilawoliyo tunila boti odelo ta bolidiyo, ta ratibu buto'iyo, adati pulitiyo piloduto jula mayiyo. Eyanggu, wawu ta odelo ito mongowutato wolo mongowatiya mako, wolo mongodalo ta momuliya, teto teya wawu teto, dila ta pilusakali lo mongowatiya buto'o, bo ta pilusakali u dewo adati wawahu adati, buto'o Allahuta'ala. Deu ude wawu adati wawu adati, wawu buto'o Allahuta'ala, dila bilomayaliyo, dila bodilaliyo, wawu dila boili barakiyaliyo. Pilohutuwaliyo batangaliyo, pilohutuwaliyo tangguliyo, pilohutuwaliyo akasiliyo, pilohutuwaliyo lintongaliyo. Ma hedilita, ta odelo ito bolo hemopopo'ayita. Ma hehuntinga, ta odelo ito bolo hemopopodembinga. Ma hetanggu-tanggula mola-mola mayi: tonggu, kati, maharu, tutu lo polidulu, buluwa lo umonu, bunggato, luwalo, heyi lo anguluwa, dudelo, tilolo, wulo lo o'ato, wu'adu ta'ato, pate lo tohe. Ma utiyo-tiyo tilangguliyo lindingo adati, 13 akasi, to batanga pasi-pasi to jama'ati. Eyanggu, deu de wawu adati wawu adati, wawu buto'o Allahuta'ala dila dutu-dutu wawu dila ntaya-ntayango, dona ila patutu jiogaliyo, dila pota-pota wawu dila wuntu-wuntu, dona ila patutu jiobuwetiyo, wawu da'aliyo obuwetiyo deu ila lowa to bayahiyo. Wu'udu bilinggilo bilantalo adati lo ito bowali Limutu Hulontalo, dilutu hanta-hantalo, ulipu ilualo, wonu lipu motualo, donggolo kauliyalo, wawu donggolo juwawatalo. Adati lo hunggiya, adati lo hunggiya, hidudu'a lo tadiya, lo mongotiyombu muliya, asali ma botiya, a popotolimolo, a popotolimolo utoliya, oduwolo to utoliya motopilu motawunguliya. Alhamdulillah, bismillah, watotiya molo-molo molo'iya to bilu abotiya. Totalo lahiliya to tili mohuwaliya ilohima lo sadiya, lo sadiya lo dapato u duluwo mohutato. Donggo muli pe'ilohu'ato olanto pulotata payu lo Limutu Hulontalo dahayi bolo mawalo, uwito u ma ilalalo mualo to pagalo, payu lo Hulontalo Limutu dahayi bolo moputu ode dali to buku. Wawu ti mengatakiya u ma pilojanjiya to olimongoliyo ma tolimo lo'i-lo'iya. Didu boli, didu boli adati limongoli didu boli-boliya popilita woliya. Wonu bolo boliya dudu'a lo tadiya, wonu bolo boliyolo, odelo ta mojijolo odelo bohu momola mete mongolaini, olanto pilopoatili duluwo metili ma polimowalo, payu lo Limutu Hulontalo ta odiye, ngingilalo, akasiyalo, posakusiyalo, woluwo ma metalo ma tulumaya. Eyanggu, matiya ma'o tonggu, lowali tuwotiyo, batanganga bobotu lo tartibuliyo. Matiya ma'o kati, buwatulo totolu lowali pakati to batanga pasi-pasi to jama'ati. Matiya ma'o parlu lowali saleyali, buwato batanga piluwali wolo hilawo banari. Matiya ma'o maharu, buwato batanga u diyalu-diyalu. Matiya ma'o ilitimu adati, 13 akasi. Uluhiyo meyawangi sejarah ocipu lo Qur'ani, antum tuluhe lo terliya Eyanto tanpa ukilo betulo. Matiya ma'o luhuto, o hulo u yilauto, u lowali buhuto, lo'iya yiloputo, yilalu bidu huto, o adati tatatapu ito metatapu. Matiya ma'o tembe, o adati tuludu pidu, ulo to pulo tulidu, uwito wayito lembidu. Matiya ma'o gambele, ulo ta mayi lolele, ulo ti wali lo bele, o adati linuhu uwito wayito duhu. Matiya ma'o taba'a, o adati dilapato, ulo to mutato, helumo-helumo lo kelapato uwito-wito apato. Matiya ma'o tilo, o adati hilantalo, u mayi ila-ilalo, u lowali dalalo, uwito-wito dulalo. Matiya ma'o nanati, u yilowali sarati, dila bolo osaki, lo tuwango isibati, lumbuto jiwa adati. Matiya ma'o limu bongo, ito ta tolo-tolomo, amedeta lama-lamongo, dila ta tilomiyongo, ode omodiolomo. Matiya ma'o patodu, dila bolo ohilodu, wonu tala to potodu, uwito podikodu. Matiya ma'o alawahu, ulo to monudulahu, dila ta ilodalidahu, wolo ta odiyahu, ulo dika lama-lamahu. Matiya ma'o melito, ulo to u dilito, u pilo'otonggolito, lo'iya yiloayito. Matiya ma'o mopoto, u pilohutu tuwoto, u pilo'oluboyoto, lo'iya yilopoto. Matiya ma'o langgeliyo, u lowali tuwotiyo, olongiya li ajaru lo mohuntaliyo, u bohulo-bohuliyo, u bolo mayi ahiriliyo, u dudutu julamahiyo. Matiya ma'o tumula, hedutuwa hetuhula, u loto pilotunggula, u lowali dudula, lo'iya lotunggula, ode sunat Rasulullah. Eyanggu, ohiyati yang biasa sama-sama utoliya, amayi hadir to malu mopohuliya pohutu, moposakusi lo ada-adati Eyanggu, maharuliyo, deheta lima puluh tala'a, kedua tuaku kuliyo, ohe tala'a kuliyo, 250.000 Eyanggu. Atu tolo kati ya pardu wali, mau yang dua adati. Osan kotiya, pai mamang takala dima pusat kusura potol. Eyanggu, to hiyanga botiya, awali lanto lo mongopatondolo lotiyamo. Allah mutiya wito malaiku, dita hudimo mayo. To hiyanga botiya, adati lo lahuwa, manggotiyo butuwa, wawu butiyo-butuwa leto-leto tayade aturuwa, opomuluwa de tahuwa. Adati lo hunggiya hidutuwa hitarajiya, tayade yolohiya, yarawo dita atutiliya, opotungguyi ma'o to utoliya, abuya-buya. To hiyanga botiya mete Eyanggu moyomuni ma'apu bolo-bolo ke tohiyapu. Ente wolo-wolo biya-biya tala Yahuwah tumu apodelata ito wolo tato. Ode Eya ito emuhulu, oduwolo. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah ini, sudah ini, Pak. Udah, udah, masuk ya.